An jòdi sanmdi 19 novanm 2022, Jean-Pierre ka di zòt on bèl bonjou oben on bèl bonswa, sé silon. Silon lè-la kè zòt ka konèkté zòt. An di nou jòdi sanmdi, é jòdi-la nou ka vwè on nouvo lèson, apré 8 la sé 9 la, wi, sé byen sa. É lèson niméwo 9 la, tit a'y sé dé pasaj ki pa kay adan menm sans-la. Dé pasaj ki pa kay adan menm sans-la. Nouvo lèson égal nouvo paragraf maké pou nou sa gadé an tèt an nou. Ka i ka di nou? Zòt ka fouyé adan sé pawòl maké-la, paskè zòt ka kwè twouvé adan yo lavi-la ki pa tini lafen. Pou lòs, sé yo menm ki ka révélé ki moun kè an yé. Jan 5, vèsé 39 la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, chak jou ka fouyé adan pawòl a'w, sé on jou ki rich. Sé on jou ki ka fè nou rèsté owa a'w é non olwen a'w. Sé on jou ki ka fè nou woumèt nou an kèsyon san pozé kèsyon. Sé on jou ki ka fè nou sonjé a chak fwa ki moun nou yé. Ki moun nou yé. É osi vou, ki moun kè ou yé. Brèf, ki moun kè nou yé, é ola nou ka alé, mé osi ka pou nou fè oben ka pou nou pa fè, sé on adisyon pou chak moun pou sav èskè i ka kwè oben èskè i pa ka kwè. Antouka, mèsi pou pawòl a'w ki révélé adan liv sakré a'w la, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Pyè ka di nou, panga, kè zòt toujou paré a défann zòt douvan nenpòt kilès la ki ka mandé zòt dè rann kont dè èspérans la kè zòt tini la. Ou ka twouvé sa dan 1 Pyè 3 vèsé 15. Pòl ka bouté, ki vé di ka ajouté. Fè konnèt ka ki pawòl la. Aji pou tout okazyon, kè i bon oben kè i pa bon. Tèsté, woupran, bay fòs. Ka montré kè ou toujou tini lapasyans adan sa kè ou ka aprann. Paskè on jou, tan la ké rivé kè yo péké sipòté ankò ka kwè sen la. 2 Timoté 4 vèsé 2 é 3. Nou ka di sa, mé nou pa dwètèt aprann anki sé pasaj la ki fasil a èspliké la, é ki kay adan sans a sa kè nou ka kwè. Mé nou dwètèt aprann osi séla ki ka sanm sa tèsté sa kè nou ka kwè. Tèsté ki vé di contredire an fransé. Lè nou ka aji konsa, Jézi ki sé modèl la ka twouvé sé sous a enspirasyon kè nou dwètèt swiv. Jézi pa janmen fè disparèt on sèl mo adan vérité la, mé i toujou fè konnèt vérité lasa épi lanmou, san janmen aji an mannyè rèd, épi pawòl initil é rèd. É i pa janmen fè, si sa pa té nésésè, on aksyon ki ka fè lapenn a on nonm sansib. I pa té ka blanmé lèfèt kè nou sé dé fèb kréyati. Sa maké adan liv a Ellen White, Jésus-Christ, Doral, Floride, édisyon IADPA 2018, chapit 37 la, paj 311 la. Simenn lasa, nou ké aprann dé pasaj ki pé mennen'w a bwété, dé pasaj kè séla ki ka défann téyori a imòtalité natirèl a nanm la kè yo di. Sé lidé lasa dwètèt fòtifyé sa kè nou ka kwè, é pèmèt nou osi dè réponn épi dousè pou tou séla ki ka pozé yo kèsyon la si aprann lasa ki kapital. An ka rajouté jous on ti èsplikasyon, mo bwété la vé di être troublé an fransé. Nou bout pou jòdi la, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi, nou ouvè on nouvo paj, nou ouvè on nouvo lèson, alòs nou osi, annou mèt nou, kon yo ka di an gran fransé, à la page. Annou lésé'w ouvè lèspri an nou é fè rantré sa kè ou tini a fè rantré adan'y, adan tou sa kè ou ké aprann nou adan lèson la a simenn la. Mèsi, Pwofésè Jézi. Mèsi, Pwofésè a lavi-la, pou sa ou ka aprann nou si lavi-la é jan kè nou dwètèt viv. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.